ماشاءاللہ، بھاز جوانو دکان اسے۔ او بایدے گورنمنٹ دانا تقلید ءِ کے، اخہ کہ کوئٹہ ٹی ایلو دکان آکو، بایدے ہندا اسٹینڈرڈ نا مطابق ایلو دکان آتے ہم ہندا مطابق آ کیر۔ سریاب نا ترقیاتی کاریم آتے دیر کروئے؟ سی ایم صاحب ننا تقریباً ڈیڑھ سال ءِ، ڈیڑھ ہفتہ ہم تینا دفتر آ بتنے۔ اسمبلی ٹی پیشن آ ایم پی اے آک، ننا منسٹر آک کل چپ ءُ۔ کس ہرفوک اس اف کہ جی دا ننا سی ایم ءِ، دا ڈیڑھ ہفتہ تینا دفتر آ بتنے۔ کس ہرفے ایڑا، اے دفتر آ برے تو کاریم آک سریاب نا مون آ ہنور۔ جام کمال بلوچستان ٹی اگہ اسٹ اس کاریم کرینے تو نم کل دا گڑا ءِ چارے، داڑے داخہ بھازی ءِ، دا مخلوق کنا تائید ءِ کروئے کہ جام کمال دا کاریم آتے داخہ مونی آ درے، دافتے شروع کرے، دافتے مونی آ درے۔ و ہرا دے آ کہ جام کمال نا گورنمنٹ ختم مسنے، ہمے دے آ دا کاریم آک کل ٹپ ءُ۔ دا گورنمنٹ ءِ نم تینٹ خننگ اُری، ولدا ہمے گڑا ءِ پاوہ کہ وزیر اعلیٰ تینا دفتر آ ہنوئے تو کاریم آک مون آ ہنور، سریاب نا و کوئٹہ نا و بلوچستان نا۔ باب پارٹی کنا علاقہ ٹی کنا مخالف اسکہ۔ ای باب پارٹی نا مقابلہ ٹی الیکشن ءِ کٹاٹ۔ نن مالو پیپل پارٹی ٹی اسونہ، ولدا ننا رکنیت، چونکہ ای مون نا الیکشن آ پیپل پارٹی ٹکٹ ءِ ننے تتو۔ ای انڈیپینڈنٹ الیکشن کریٹ و الیکشن ءِ کٹاٹ، داسہ پیپل پارٹی ولدا ننا رکنیت ءِ بحال کرینے۔ مخلوق ءِ ہندا میسج ءِ کہ مخلوق بایدے تینا حق آتے کہ بش مرے، ہرا ٹائم اسکان نن تینا حق کہ بش مفنہ، ننا حق ملپک ننے۔ یار ماشاءاللہ، بھاز جوان، بھاز زیباؤ دکان اس ملانورے، دا العزیز مٹن شاپ اور دا خڑک ارے الرحمن فش شاپ۔ تو انشاءاللہ نن دا امید کینہ کہ جوانو دکان اسے، جوان چلینگوئے۔ تو دنو دکان اس کہ ارے کوئٹہ شار اٹی تقریباً افس، اور نم کہ ارے سریاب روڈ اٹی دنو دکان اس ملارے، دنو دکان اس انشاءاللہ مچ سریاب نا بلکہ مچ کوئٹہ ٹی مفروئے۔ تو انشاءاللہ نن ہندا امید ءِ کینہ کہ نما دکان نا صفائی اور ریٹ نا حساب آک صحیح مرور، انشاءاللہ ولدا نم مون آ ہنور۔ تو ننا دعا دادے نم کے کہ اللہ تعالیٰ نمے کامیابی ایتے۔